Let's learn the Chamorro language of Guam. Buenos dias. Buenos dias. Good morning. Buenos dias. Makmåta sa' esta ogga'an. Makmåta sa' esta ogga'an. Wake up, it's already morning. Makmåta sa' esta ogga'an. Kao malago' hao amotsa este na ogga'an? Kao malago' hao amotsa este na ogga'an? Do you want breakfast this morning? Kao malago' hao amotsa este na ogga'an? Hunggan, malago' yu' amotsa este na ogga'an. Hunggan, malago' yu' amotsa este na ogga'an. Yes, I want breakfast this morning. Hunggan, malago' yu' amotsa este na ogga'an. Malago' yu' chåda', Spam yan hineksa' para amotsa. Malago' yu' chåda', Spam yan hineksa' para amotsa. I want eggs, Spam, and rice for breakfast. Malago' yu' chåda', Spam yan hineksa' para amotsa. Malago' yu' lokkue' kafe yan leche. Malago' yu' lokkue' kafe yan leche. I also want coffee with milk. Malago' yu' lokkue' kafe yan leche. If you liked what you have just watched, please subscribe to my channel. Anggen ya-miyu håfa en egga' på'go, fan subscribe gi iyo-ku channel, eh? Pues, esta ki otro biåhi. So until next time, adios.